Satliven khata vaw reih ta. Nama tu khata pachâna zy na vaw thai la na. Tati minute pha kei pha pangawh rakha hin ta. Cha minute pha kei pha pangawh rakha la ta. Dao khono ta vaw patlai khai thi i zo. Satliven khata vaw reih rang va khata. Nama tu khata pachâna zy na vaw thai la. Hi hi keimo Mara kô ngiah thei ri rang va khata na. Mara reih ta reih thei cha, keimo Mara kô ka ri rang kha cha sala. Chatawhta, hi la, cha la hi cha. A hre no ka tam vaw ri tlao, su khai, su va khata. Hlu ve cha vaw ri khwa va na. Cha vâ cha ta, hi, MTC, MDF nawhta bi am vaw ri va zo zi li ko ta. Kei cha, policy cha ta cha ta, democracy cha ta cha ta, za phi kei ta, a to ka. Kham va ta ma democracy ta phi kei cha, kham va ta ma cha cha cha. Na, kham va ta ma, khâpa vâta ma, lunge no ta, lunge no mau khu va, Mara râh liata. Kham va ta ma lunge no mau khu va. Kham va ta ma, khau no yan ta kau kiang kau khu to ta, za phi ta Mara râh, za democracy ta phi thi, am phi, a phi nga la, za keimo na ma cha, am ta. Okay? Kha kha kha, so nei poi mo to cha sala. Cha la cha, cha la le cha ta, a ta ha ta, he a vaw tlô ra va kha, chau ta. Nam he ko le ta vaw reih khei va cha ta. A ta ha le ta he a vaw tlô ra va. Cha ta, khoi se zo, a ha ta CNF a vaw tlô pu zo, khoi se hlupi vaw thua na ta, a bu ke cham ha thla video a chau ta kha, a vaw pala pa, pa lon ta, ki ma ta daihti tu ra va kha ta. A he, pa cha ru le ta pa thua ra cha ta, hai pa ki, pa pangawh ta, ni ni pha kei pha pangawh pu ta, chau tung le daihti hi, so ngo le cha phu tu a ho. Cha ta cha, cha tli ve ta vaw reih khei va cha ta. A ta ha le ta cha bi a mei MTC MDF no bi a ma ri ha le ta. A ma ri va chô le ta. A vi vaw ngi ha le ta. Pha kha vaw reih khei va cha va cha. Ke, Mawla ha nei. Na vaw sia ba hra le na. Na vaw sia, sia zo kha na vaw bu hra la. Mawla ha nei. Khita. Mara râh liata thisai a hlingpi a lei o pa ding hmei le te ma ding va ta. Che ko a pa zu va ta. Che ko a pa zu va ta. Za he kha ri ta kho. Za he ri ta kho na. A i khe na va cha o tei vu tei ta tei va cha ta. Mara ra pau lo. Hua ngo pau lo. O tei ta tei va chang va ta. MTC MDF a sponsor. A tu no vong e khia hra la. O tei ta tei va chang va ta. A i nei na va. Hi cha. Pi tu zo. A ma thi yo. A ri vong e khia ma vong. Ni fo ko tla. Cha se. Khi pi lu cha se. Nei tle la le ta, nei tle ra sa pa la le ta, a over Mara râh chô le zo ta. Pi tu no, hoti ma cha lai fo tle. Pi tu no, a do kho no ta. Thisai a vaw lei pau lo wo. A cha cha, ri chia va na. Khati nei ta ma chau to pan hai na. Khati nei ta ma chau to pan hai va na. Chama ta a sai hi nga la ta Mara ra ko, pa chama ta a sai hi nga la sa hra ta. A ta nei tai ta. Mara ri te ta. Mara ri te ta. Ve ri za pa hlu hre na, me me ngu ri za pa hlu hre na. Au na zo phi ri za pa hlu hre, pa hlu hre na. A nei cha te ta. Mara reih ta bie a vaw reih nga la va cha ta. A sai na hin va ta cha ai te. Na vaw pa thai thai la. Cha chô le cha ta. Mawla ha nei khi vaw phu ta. Khe. A vaw ri o. Mawla ha nei le ta he a vaw tlô daihti liata a nge pa chi kha vaw, a ma nge pa chi ra cha ve. Na me MTC MDF nawhta nam pa thai chi va. Chi pi ne le ta le ne ka a phu si le ta. Le ne ka a phu si chô le ta. Kha zi ma we. Phu hra hli cha ki. CNA che ta. Phu ki ma. CB chô le ta a we hi. Phu cha ru ma. Dau kho no ta. Phu kia phu charu mau, chimpi nei le chô ta. Chatawhta, hi liata, sibi le au li von ta, sisi le au li va, amau ba hra. Cha chô le, cha ta mau la ha nei le ta, Mara râh liata, hei vaw tlô ta. Re vo nge khe mo vo. Hei vaw tlô ta, Mara pi tu no, thisai vaw lei daihti. En ta lu a vaw run daihti, a vaw phu rem va ta. A ta nei le, a sai hi ta vaw ri, chi sa kha ve, ta cha mo la. Ke, mau la ha nei, eima vaw tu, eima vaw phone daihti liata, CDF Mara miamo chi kha vaw, pietu no. Khâpa vâta e, nama ei cha si liata tlao khua cho ei cha ta. Nama ei cha si liata, ka tlao khua cho ta, ama rai ko no cha khai, a palôh mo vaw, a hi chao ba mo vaw, ta ta, cham cha pi kho. Salai chi mo ta vaw ri chi he, pietu no. Khita la liata aw va, a thi va. Khi liata, na no no po khi lia le ama aw khe cha, a hi mo vaw ta ka chei mo. Na chao ka chei mo, na tu pa na pu le chei, pan hei sa mo ta ka, vaw ri khe va cha. A pha nei na liata, ke ma lo ha nei, ama vaw, ama ka daihti liata, CDF Mara, miamo chi kha vaw. CC member, miamo chi kha vaw, Mara. Zepi, nei tle u le, nei chi u le ta, Mara pietu no, Mara MTC MDF la a cha khi no, miamo mo chi kha vaw. Te kha, a vaw ri khe va. Cha tawh na ma la nei, mo daihti liata, eima vaw patu pa khi tla mo va a cha bi na khe cha. A, chareituna liata eima patu va a cha khe cha. Raika policy ta chatu chadai ya ta, phisaina chachi ya ta, thao cha pathei ya ta, chatu chadai ya ta ta chi ne te, ama chatu chadai mo va a cha bi na khe cha. A ho ma pa phu. Ke ma la ha nei liata, Mara ta Mara, eima vaw ko, a thi va Mara. Phe am hu va Mara. Na, ke pacha mo vaw. A thi va Mara, phe am hu va Mara. Hula hula liata Mara cha pho, ama thi ma li yo. CDF zo a cha thi, MTC MDF re phisaina, nama cha thi. Cha chô le cha ta, kha, Mara ta Mara ko ma pachana ko cha to, vaw pahlu pakhina. A ta na liata MTC MDF no, CDF Mara u le cha phupo u le CC u le ta, MTC MDF ama cha patu daihti liata. Ke, chaola to ta, CC to ta ma ta chi na ta kha, ama patu, na ma ku liata aw. Papho ama chachi daihti liata na. Ama chasu pa daihti liata, ama chatu pa daihti liata. Ama chatu pa daihti liata. Marapo kha ta chi na ta CNA ta chatu khe cha. Marapo CDF Marapo ta cha meithei po lo hro vi le hi. A ngaichâchi ngaithei so. Cha cha kha ve, cha re ma cha hi le nge chi. Mara, Mara cha ko ma pacha ne te kha, channel, a channel te le ta, vaw bai chi khe. Cha daihti le cha ta, ama chatu, ama cha, ama vaw pi, ama vaw pu a daihti le ta, phisaina, phisai, ama vaw pi tu daihti le ta, phe na ei thi pho na. Na ei o cha to na, cha zaka zaka rim na chu na, na ei thi pho. Policy kha ma cha panei ma na re ke policy. Ama cha patu khe cha. A do na le ta ama cha patu khe cha. Ama chatu thi. Ku ama pathi thi na. Cha daihti le ta CDF Mara miamo chi kha vaw. CC member miamo chi kha vaw. A di cha atahâ a daihti aw ta. Meithei che ta ko ra la. Ki mei la kho. Na sei na tao ama cha lo o. Tao ama cha lo vaw. Na bai thi na ra tao ama cha lo vaw. Na meithei na ko ra thi khe cha, ama cha chi li na cha ta ko cha cha pai ko. Ama cha chi li o, ta ka ama cha pi pao. Na cha ta, a phe na va la. Cha ho cha ta CDF Mara policy cha cha. Ama phi khe va. Chavâchata, Mawla ha na me a vaw tlu daihti le te, eima nge pachi li ra va. Na ma MTC MDF no ta, ama pi tu no patu i ta, CDF Mara zo patu i ta, ama sai ho ta, CDF Mara ta sai ve. A le ui, na ku fa kha, na sabu ma po ve, na mi fa kha ma lia ve. A le a vaw ui tu tai, a vaw ra tai, na chau le ta ku pathia ve. A di cha ku ama pathia thi phu ne, a cha te na fa kha chau cha. A vaw tu ya ta, vaw ku ya ta, thi sai vaw le ta, cha chu le cha ta. Patu na va na dum he na phe khe cha, ama cha chi thi, thom cha pathia thi. Na ma ta ta na vaw ra va, ling na vaw meithei na vaw chi khe cha. Na meithei cha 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 li yo, ta kam cha pi yo, na cha ta lung chu yim cha lum pao. Cha cha cha, ze khu ze khu le ta, a ri khei va cha, a le wi ko le ta. Chavâchata, atahâ le kha, atahâ le ta, Mawla ha ne thi sai vaw le ren va, a vaw le yo ta va, a pahnei va ta. A cha tli na ta, CDF Mara miamo chi kha vaw pi tu no. Nei tle la chu zo, CDF Mara va ta na chai ta kha vaw. A cha a daihti ne le ta, a hlu tu ma ri tha. Lei ri zo ta ri tha. Mara ri zo ta ri tha. Nei tle la no, Mara ri, lei ri, khe thi ta nam thi lin va ta. Keima ta ei phana zy ta ta lei ri ta, Mara ri ta vaw ri. A hluhpi a vaw ri ta. A do a raona hla ta hi haw ta, thi sai lei li aw na se ta ta, a do a raona ba ta. Hu kha ta aw khei na ra ba ta, am bo tu ba, a tau na ba, am bo tu na, am mai ko he, a se pi ko li ba ta. Cha daihti le CDF Mara miamo chi ko bo. E an ta lua bo ru daihti le ta, vua li yo, o a li yo, sahe a li yo. CDF Mara miamo chi chi. Pi tu bo ti yo, ho ti bo ti yo, ma cha bo ti yo. E an ta lua ru wo. Cha daihti CDF Mara miamo chi chi te ka. A bo ri, a bo ri khei ba cha. A fa te me le ta, a ta nei le ta, zahe le ta. MTC MDF no ta bi am ri ba pha ka. Hi la le ta am pi sai no ta bo ri e ta. Thau ne ko kia ko kho to ta. MTC MDF tla hi ne democracy sanit a phi ba ma cha e am ta. Okay. Democracy le ta o ba cha. A cha na rakha ta a pahnei ba cha ho cha ra. A chaku na zau cha se, a she lau cha se, ra e a she na lau cha. Hi ho pahnei ba na, hi ho ta pahnei ba na, a di cha a dai rakha pahnei sa. Keima pu a vai na ba ta, cover, keimo, keimo i cover thi na ra cha ta cha, a pahnei sa. Cha cha le democracy kha te, democracy cha, hi ni tai, am ta kha cha, no, a ta kha cha, pasai thi nga bi, ama khei ba ta, ama khei ba tlau na ta, a phi thi. Ama right a phi thi. Si nga bi, ku pathang nga bi. Cha cha cha. Pha nei ne le ta. Chok ka cha kha bi he thina. MTC MDF la no bo phi mo bo. Democracy sini ta na ma phi ta thone ko kia ko khole ta. Chok ka cha kha be. Pi tu no do kha, do kha te nam pi. Pi tu no rung ne nam pi. Pha na ma khi, ta ka na ma khi. A chi cha ta mi thei te na ma khi. Am pan hei chi, a hluhpi ri am na, a zari chi sai. Pha nam khi, ta ka nam khi, am hei chi. Chau pho nam patu, am khei li ma ta nam patu. Democracy cha khei li ma ta, a khei li ma ta tu nga bi. Mara ra cha riau ku li ma ta. Khei nga bi. A khei li ma ta ba si chai nga bi. Kha be lu nge na nam patu na, khei li ma nam patu. Cha cha democracy. Thau ne ko kia ko ko to ta democracy system nam phi a, MTC, cha nam ta. Nam ta ba ra ta. Ta ma pi ya che ke ke ta nam video mai ta ba. Nam ri ta ka la ri ba ta. Nam bia chan ta nge thli na ta ko. Nge thli so ke cha. Bia ri chi tla mo le pi, pa tla mo le pi am ta ba ta, a chan ta nam bia nge thli. Cha ba cha ta, a ta nei le ta, hi la le ta a bo ri ba. No wai le ta, a au ba o mi po zo ta ri kho, a ta nam nge thli ma. Mara ra le ta lu nge no ma au khu li a pi am ta ko ne. Why? Kha ba pi. Ama au khu li na ba a si la cha. Kha ba na ya cha ma ra khai. Na ma khei li ma patu i chi. Sa ya ke a zari kho. Mara ko a pa cha ba me se na ma cha ba a cha ke cha. Sa ku a ke nga la ba. Chi nga chi no. Very time le chau ta no. Fei na nei ba na chung la ka. A chu ma o. Ama khi ama ra te ma cha pi mu le hi na ma nau na ma po hi. A chu ma o te ma. Te bi a ri o pa. Nau po la na ma cha. Cha cha kha be. Cha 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 a ri rem pi zo chi na ma. Chi nga chi no cha phi sa tle ro ta. Pi tu si ting da cha nam pa ke si ta. Khe khe ke ta. Cha re la nam pa phi sa. Kha ta ma lu nge no ma nga khu o. Ama ra li khe. Cha chau le cha ma ta, Mara ra ta lu nge no, ama au khu li cha a pi am to ko nam ti hi chu. Ni, a pati ni ta na, a ri a bi khu to ta, si ho pati cha ni khei ba ne ba ta khu ta, a ni chi pi zo ka, ni khei ba na ba ta khu ba ho ba chau pho. Patu lu nge no, patu za, patu za, patu is ta, lu nge no, ama au khu li cha, nam ba ta za. Cha cha cha, pa cha tu. Phei dei ba cha ma, phei dei le ta phi ba nam cha ma. A ta nei Mara so kha si po ji la chong nam ta be. Si po ji la chong he, a ta nei le ta, e e ta phi khi ba si po ji la chong he. Mara ra le ta, pa thi ta le ta, la pi a cheng la ba, thai ta cheng la ba, thai fa nei ta cheng la ba kha, me kha mo ba. A cheng na ma kha zi. A bo ta pa dai ti ta, e e. Mu se wa la pi a, a tung lam na cha khong. Hi le hi, Mara u an ta, lei na chi fe an ta, hi lei skha fe an ta, hi ta to an ta, hi ta fio, hi ta fio, sama ke ni kai. A di cha fi ti me fi ti a ve. Fa ke ma fi ti a ve. Ata nei le ta, wa ta, thu mi nai ki patu ba ta. Zu e zo tai ta, ta za, am chi tha ba za ta, Rohingya no ta ri ta ko. A hlu Facebook nam ho. Ta za chi, ve rei ke, ta za chi ve. Zu e le ta, ma hlu tu, ma ri ta ba ko na. Cha chou le, cha ta. Ata nei wa ta hi ta. Wa ta, na li ba na pi ti ko ba chi ta ta. Le ne pi ko ba ki, kong ta za pi ko ba ki. Rohingya ta ma ke ngala ba ki. Ata nei ta ma ke ki na. A ke ma ma ke ha ta ki. Cha le ta Mara pi sai no, pa ka zi ma fi ya chi, tai po le ta. CB cho le pa ka zi ma fi ya chi. Pachâ teh vei. Pachâ teh vei. Pakhazy bie chi ma fie chi. Cha hawh zaw ta pa, nama râh thei to teh vei. E, e, hi ta, hi cha a phu ne, hi la cha thi zaw ta pie ta na cha bie. Hi le hi cha a rei gu a thi zaw ta pie ta na cha bie. Hi le chi a ni, te bi si ne, a ni sa ne. Hi le hi cha ama thi zaw ta pie bie ta na ne ya le cha cha ri a do ki ta. Ra le ta. Chau pho le ta. Chau pho sai ne le ta. A tu chau pho cha. Mara râh ta Chin râh na a cha e, Chin pi ne, Chin pi ne ta. Nam pan hai. Chin pi ne le ta question, Chin pi ne le ta kao chau pho au yo. Chin pi ne chu le ta Chin army au râh râh cha ma. A cha bo. Nam pan hai bo. Kha ba e cha au. Question. Kha ba ta question. Kha ba ta e cha au. A pan hai ba MTC na ki na phei na ta na bo pli tu. Ki na pli sa chi ma bi ra pli. I pli chi na ta na bo pli tu. Wa kham cha pi. Chavâchata ta nei le ta bia a ring la va he, a saih khi ta ring la va he. A pati chi ti chi ta na pa ring ne chu kha ma to ka vaw, a pati chi ve. A palo a pasi chi kha zai bi zau ri ta na, tha ti pa zau ri ta. A palo khei khi na pa a shi tu ta cha cha maw. Ta mai sai ka pa pa cha ba yam to ta. Cha la cha haw cha ta la na. A ri chi le ta. A palo a pafarha ta, Mara cha ta, a pa cha na he. A khei pafarha ta. A ri he. A cha sa pi ta mo ve cha, a hi ha ve. Hei dei la tu a phi khi re ka rai cha te hi pahnai. Pacha te ve. Policy a nam pahnai li va cha ke cha, hi la le le ta, a tu naw, a lu a vaw pla naw, a khi pa kaw ngaw naw. Hei a si la nam pahnai le ta, nam kai ke na su ne. Bai le pho kha zo, am fikhia ta ke cha, a cha li, a cha li va cha ke cha, am pra yo. Am pra yo. Chavâchata ta ne le ta, bia pasai khaw pa ta bia am ring la ve he, a si la. Ama ri chan han va. Ama ri khin va. Mara ka um pa chang va ta. Mara thi sai le le. Thi sai pi vaw tlo le. Am te va, va ta. A ten ne va pasai khaw va ta. Bia ama ring la va cha. Chavâchata ma la han e vaw ri chi o ta. Mara pi tu le a au va. Mi fa kaw ka cha se, nge phe pi khi lo, khi thi zo cha se na. Mara, ke me khi zo cha se. A ma vaw chon hum vaw ton, ma vaw pride me se ton cha. Ma la ha ne, he a vaw to me se va cha ke cha. CDF Mara CC member mo chi kaw vaw. A dai ki am ne ta. Nama e ro le ta to ko ma cha chu kaw MTC, MDF naw ta. A vaw cha bi na ke cha hi le nama mu to ta. To ko nama chu a thung pi au kaw. Cha to ta ra she le ta over MTC, MDF a suppose mai kaw, mai kaw maw. A thi re sai pi. A thi re sai pi. Ke te ma thi na da chau pahnai pi. Mi thi ta ma ma thi ma, chai zo ta ma ma thi ma. Ti ta ma ma thi ma, mi ta ma ma thi ma. A thi thi sa. A li chau da ho ma shei da om pi. A di cha ma thi na da a na nei, a na nei yo. Chavâcha ma la ha nei le ta so. Hi haw le ta khui ji. Ra she le ta. A au pa ta ki cha na ta nga vi na ta che vi am ta dai ti le ta. Na ra cha va ta na ra kaw ta na pacha hra a haw ta. Mara ra ke te nam fikhi to tu na pacha ta ra a haw ta. Chavâchata ama fikhi va he ki me hi na le pa naw so pi. Ki me hi na a phe bu pi te ka. Ra she la naw ama pacha ra. A zi chi. Chavâchata nei le ta. MTC, MDF naw ta policy kaw nam vaw ri mai kaw cha pahnai. Nam policy pahnai chi. A di cha nam pacha dawlhaji tu pa ta nam te hi na. Recover chi te si nai. Kha va dawlhaji ma nama tu a chi te, a chi te na. Pheisaih a du vei chi. A ta naw ta da pheisaih la kha ni va naw nama cha hi. Pheisaih a du tla vei chi, vei rai ku zo, ku hra vei chi. Sakha zo lo hra vei chi. Online ta bi ri thai. Male ku ta pari patu, ama ku ta patu nga li. Cha a phu paw a phoi si cha ma. Cha a phoi si naw cha ma, dawlhaji tu pa ta. A na a le tu ba mi online cha, a ta naw ta a do pa ta. Kaw pali kaw pu ngo la phi ba pa ta. Wa, kha le ta ma nama do, kha le ta ma nama, nama ko vei rai ko. Cha cha cha, dawlhaji tu pa ta. Nama dawlhaji tu na fa ko ma o bi. Za kha le ta thau ki ri khai. A ri khi. Kha le ta dawlhaji. Dawlhaji kha, kha haw dawlhaji a. Pi tu cha ta phe na va. Pi tu khui ji ma ni thi na ra ta a fikhi va. Phoi si ma ma cha ma. Dukkha te a pi ra va. Thau si a pi tu, pi tu naw. Ama cha ma cha li, nama pahnai bu. Kha ma, dawlhaji tu pa ta, mi online du pa ta, mi online pheisaih a du pa ta. Wa, kha le ta ma nama du. Rai ka pheisaih le ta nama thi va ma, vei rai ka le ta. Mi online rai ka le nama thi va ma. E, e, cha ta rai nama va he va na le ta. Nama bu va tu le nama thi va cha bu. CDF Mara, vei rai ka du na ra le ta Khazi ma thi pi. Khazi ma ma pi. Nama i va le ta Khazi ma pa Khazi ma thi pi. Nama i ku ta pa Khazi ma thi ye. Nama i va ta pa Khazi ma. Pham ha we. Pacha bu. Nama phai thai lao li khe cha. Pacha tu bu. Cha haw tai ta pahnai vi ma to ko bo. Chavâta ma la ha nei. He a vaw to re, he a pahnai chi ba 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 ta. A pai ti le ta ma awm va ta. A khui ji nen hi. MTC, MDF a khui ji nen hi. Na mi the che ta kaw ra, CDF Mara la kaw pa lao. Fa ka ma ta no. Cha pia, cha tu cha de ve. Na sa bu cha phe ve. A ta ha le ta na. Na ra thi li va cha ke cha. Ma la ne a dai ti, a vaw phut la mo va dai ti le ta. Na vaw phut la mo va cha ke cha. Na sai na chao. A i thau na va ke no vi. A i thau na ba ke no bo ve. A ta khau na. A i kha na cha o tai tam cha tai Mara pheisaih no, MDF no. A i kha na cha pa ko scout am cha le ba. A tai tam cha tai. A thi zo o vi chi. A tai tam cha tai. Nama sa kam cha tai ba. Ba a sung pian pa thla nam nei kilam pa thla cha. A tai ta o tai bu tai tam cha tai. Hua ngau le cha sa la. O tai tam cha tai ve hi. Cha cha le cha nam mia bo ke ti te ve. CC member a cha ba, thau se bo pi te te ve. Thi khai mu bo tu te te ve. A ta ne Mara ra, thi khai mu nom tu ta ba. A chi ha ba ta, a ta hal ma la ne mia bo tu re ba ta. A i thu na ku no o ve. A i nei nei le ta cha ba o. Cha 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 a cha ba chu, a cho ta, Mara history li a ve. Mara ra siwa yom to ro ma na. Chin Pyine cho le ta Mara ra le ta siwa yom to ro ma kha ho du mai le ta ma. A me bi pa lo wo. Cha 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 a tlau thi ne. A bo tlau thi ne, tlau thi bi ta thai cha bi a, cha re ko cha. Cha re cha a so pho, a ong mi pho. A di cha. A pa le pa pho ta ba. Nu to ku bi, a pa le pa pho ba. Cha ba ta ai thu na ku no o vi le. Zo. I nei to cha o. I nei to ta cha o. A cha ma di chin le ta. Republic ta pa la ke cha. Mara ra cho le ta pa. Chin Pyine ne ya cha. A i ne ne le ta pa fi ta yo. A i ne ne le ta cha o. Te ka. Pan he re ba. Cha cha cha. Ri a nga ba ba ta. America no zo ri. La le ta ri na, ri na kho a cha tha ba an te ba ta. A vo ri, a vo ri sa ba cha Mara ri te ta. Cha cho le cha bo phi da ti le ta. Nei tle la ta Mara no mia mo chi ko bo. CDF Mara mia mo chi ko bo. CC member mia bo mo chi ko bo. Na lau ke lau ba, na chiki ke chiki ba te le, ambo phi ba le, hi zo. Au la le ta, ei de ra le ta, a pa tau sing la ba, a pa tau lai sing la chau pho no ka, a khau te ve. Mara cha ta na shi ni i pi ta ta, Mara cha ta rai e shi a te, a te no, mai ko, ti sai te rai shi shi bo. Na ma za ri si te na tlau ma, tlau o. A tlau o. Salai chi ma ta, Salai chi ma ta typhoid ta papha ta ne. Malaria ta papha ta ne. Na. Chao chi ta dai a papha ta thi ta cha. Ino to thi a na. Salai chi ma na tlau ta vera la tlau ta chari a do ta. A chei na cha pa e. I che na che. Chin Pyine cha ta. A ra cha ta chei na fa ka pi fa. A la patu ta a la ndo patu ta bi ka na a to chao fo cha ra. A to a fio. Khose a phi hra va cha hra. Mara cha ta rai hra va cha hra. A sheo, a thi sho. A bu ke, kha zai ta. A cha dai tia pho ke cha. Thi ne cha hma ta. Lo tha cha ve. Cha ba sta, ma la ne. A dai tia cha ba hra. Pa cha ru le ta. CNA, CNF po a vo tu va. Le ta. A to nan hian ta. Dai ti hi khian ta, biro nan hi khian ta. Chele ta, pha thla video tu ta, chau tu vo tu hon ta. Ma le chan am vorio. Mara ko, kete mi chin da, ko she za he o. La ta ha e. Pha ko mi ne, pha kia pha pong ta, dai ti hi va ta. A vori va cha ta. MTC, MDF la no. A ta nei bi nam vori ta. Kha ba ta ma lu nge no, ma ku va, ko she na ta ta tu tai. Kha ba ta ma thao ne ko kia ko ko to to, miao la ta ana ti to to. Mara ra cha democracy system ta na man fie te ta. Kha va nam fie. Kha ke nam to Mara ra le ta. Ke te nam fie da cha. Democracy cha ke lim ta to rai nga ve. Cha fo pi tu le ta ta ka ki nga ve. Ki ti re cha ve. Test cha, am pi ra cha. Am pi ka lao. Cha ba cha ta, ke te. Lu nge no kha va mau ko Mara ra le ta. Nam pa tu chong pi. Se ke nga la nam pa tu chong pi. Ke te ke lu nge no mau ko. Na. Pho ho au na le cha ke te ma o cha nga o. Na ra i au na le cha ke te ma. Vo za. O za cha.